बहुत तेज नींद आवत है। सोई जाई। का बताई भइया हो रे, ई मेहरारू से हम यस कचान हन कि का कही हम। देख लियो, घर द्वार देख लियो हमार, जैसे नट्टन के डियारा एकदम पड़ा है। हाँ, ई देखत जहाँ पावत तहाँ पहुड़ के सोई जात है। दादा रे दादा, बहुत इससे परेशान होइ गएन है अब हम। हाँ, नहीं तो यह मन कहत इका हियाँ से भगाइन देई अब, जाए अपने हुवाँ नैहरिया रहे, वहीं, वहीं सोवे अच्छे का। मोटकी, हे मोटकी, मोटकी। सोवे दियो, तुम तो और परेशान कइ डारत हरदम में मोटकी, मोटकी। एक घड़ी सोवे के नहीं फुर्सत मिलती है, जान लियो, दिन भर कामे में लाग रहो। उ तो देखाबे करत है मोटका, तुम्हार काम जौन है ना, उ देखात तुम कतना काम कई डारत हो। घर देखो, घर द्वार देख लियो, अब कोउ आ जाए परे तो तुम्हारे द्वारे कोउ बैठ के पानी न पिये, पानी यह जाने रहो। हे नहीं तो मोटका कहो का, उठी नाहीं अबहीं, आय, उठी नाहीं कि तुमसे अबहीं। का आय, किंचा भ पहुड़ जाइत हम, तो तुम्हार खोपड़ी पिराए लागत है। घर द्वार नहीं देखो, का करी घर द्वार? घर यस घर हुए, तो किंचा साफा सूफ करे का मन कहे। ए, नाही तो न घर यस घर बना है, न द्वार यस द्वार है, तो का जनी कतनी साफ सफाई कई डारे। आ का बेकार पड़ा है, आपन सब सामान आए धरा है, आपन जहाँ जौन धरा है, तौन धरा है, आपन कौन जरूरत हो का व्यवस्थित धरे का। ए, नहीं तो कौनो चीज के व्यवस्था न करिहे, बस घर द्वार चमकाए रहो, बिना मतलब का चमकाए रहो। वह मोटका, तुमसे परेशान होई के छोटकी मझली अलगे होई गई है, तब उनका सबका घर द्वार देख लियो जाए, जौन मेर चमकत कि का बताई। चलिन जा हमरी आँखी के सामने से। खाना वाना बनायो कि अभी खाना वाना नहीं बना है? अबही कहाँ खाना वाना बनि गवा है? हे, अबही है थोड़े देर भवा है, सब काम कई के फुर्सत पाएन नहाए धोए के, और जौन हमें 10 ठो बासी रोटी रखा रहा तो हम खाए लिहन ओका अपन चाय बनाए के, करिया चाय बनाए के, तो जौन हमरे भूखे नहीं रहा, हम खाना वाना अबही कुछ नहीं बनाएन है। आ तुमहू जा नाश्ता पानी कुछ कइ आओ जा चौराहा पर, हम खाना वाना बनावे न जाबे, जानियो। जब मोटका तू घर द्वार न साफ कर पइहो, न खाना बनइ पइहो, हमका दे पइहो टाइम से, तो तुम्हारे हियाँ रहे का मतलब है? तुम चली जा अपने नैहरे, समझो? हियाँ रहे कौनो जरूरत नहीं, हम अपन बनइ खाए लीन करबो, यह जाने रहो, तुम हियाँ रहो ना बस। हे जी, तब तो बहुत अच्छा है, तुम बनाई खा लिया है, तो हम देखो हमरे ताई रोटी बनाई लीन करे, अपने ताई जब बनाई होता। हाँ, नहीं तो। अच्छा हटा वैसी, हम जाइथे किंचा गाँव करिया घूमे, घूम टहर के अउबे तो आपन जौन है ओ करबया आपन, तहली तुम साफ सूफ कई डारो। जाइथे बहिनी, भूख लाग बहुत जोरे, जाए देखब जा छोटकी खियाँ, जा मझली खियाँ कुछ मिले खाए पी ले आबे जाए के। हाँ बहिनी, 10 ठो रोटी सवेरे खावा, लेकिन का जना अतने बड़े पेटे में 10 ठो रोटी। चली के मोटकी, कहूँ घूमे नहीं गई है। अब जाए उहई छोटकी मझली के मुहारी द्वारी बैठी जाए के, कि कोई कुछ खइहे पीहे त यहो का दई देई। इहका इतनी आदत खराब है कि कुछ कहे के नहीं। मेहरारू से हम बहुत परेशान होइ गएन हैं, इतनी आलसी मेहरारू हम दुनिया में नहीं देखेन, इहे जाने रहो। बताओ, बासी रोटी रखा ओका खाए लिहिस है, एकरे भूख बर्दाश्त नहीं होत है। अब पहुँच जाए अब्बे, अतना अतना सब सामान लाए के रखो भइया बहिनी हो रे, देखत हो, लेकिन ई बनावत खात नहीं है अपना से, यह जाने रहो। त हमहिन कुल साफ सूफ कई देई। एतना छिछवा लियादर मचाए है मेहरारू कि का बताई, बहुत जिउ कचाए गा है इससे। का करी, हम कुछ समझन में नहीं आवत है हमरे। यह देख लियो, पूरा द्वारा मुहारा एकदम साफ कई दिहन, खटिया डार दिहन, केतना नीक लागत। आ ई मेहरारू जहाँ पाई तहाँ पहुड़ी जाई, जहाँ पाई तहाँ पहुड़ी जाई। बताओ, वहीं द्वारे न लोटि गई, पहुड़ी गई, सोई गई, दादा हो दादा। का करी, अब हमरे कुछ समझन में नहीं आवत है। हमें खाना पानी नहीं, पर भूख बहुत तेज लाग। बताओ, जा चौराहा पर से खाए पी लियो जाके अपन कुछ। रोज रोज भइया चौराहा पर का खाए लियो, का मिले? वह समोसा, या तो जलेबी, या तो पकौड़ी मिली जाई, और का मिली चौराहा पे? का खाए ले मनई? जाई देखी कहाँ गई है ये माँगे खाए खातिर। हाँ, नहीं तो ई मेहरारू से हम बहुत परेशान होई गेन। बताओ, घरे सब कुछ रखा है, दाल, भात, रोटी, सब्जी, सब रखा है बढ़िया कि बनाई डारे आपन, बढ़िया सुंदर पिसाना उसाना पिसाए के धई देइत टाइम पर से, सब्जी वब्जी बढ़िया ले आइत है, कौनो चीज की कमी नहीं रखी, तबो ई बनइ नहीं सकत है खाना घर में, यह जान लियो। किंचा किंचा माँग के खाए के आई, अपन पड़ी रहे बस, खाली पड़ी रहे भइया हो रे बस, ई और कुछ ही कइ नहीं सकत है। छोटकी, ए छोटकी, छोटकी। अरे दादा हो, आज फिर ये आवत है छोटकी छोटकी करत। आओ मोटका, आज तुमका देखा हम बताइत है, दियाबे तुमका खाई का। हाँ, नहीं तो अतना अतना सामान बड़े जने लायक धई दियत है, लेकिन ई मेहरारू बनइ के नहीं खाए पावत है। आ दौरी आई छोटकी छोटकी गोहरावत। आओ मोटका ना। अरे बहिनी छोटका, यही बहिनी खड़ी है दुआरे, अतना गोहराइथे, बोलबे नहीं करतू, हाँ नहीं तो। अरे बोलेन त बड़कई जिज्जी का आवाए, काहे जात रहेन गोहूँ निकारे डहरी मह से, जौन है बीन पछुआर के धई देई, पिसावे के ताई जौन है पिसना नहीं, रोटी नहीं आज बना है, यह जानी लियो। अरे बहिनी, त का आज खनवा नाही बनाइउ है? रोटी नहीं बना त और कुछ नहीं बनाई सकत रहिउ, खाना नहीं बनाइउ का आज? अब का बताई बड़कई जिज्जी, खनवा त बनाउबे भइन रहे, भात बनाए रहे त जनते है भात केतना देर कहाँ उ रहत है, खाए ले तुरते भूख लाग जात है। अब किंचा वही पर रोटी रहत दुई ठो त ठिकाई जात है, त पिसने नहीं रहा हमरे आज जौन है, त जाइत रहे वह पछुआरे। अब कम से कम कहत रहे हैं कल्लो क पापा कि 30-40 किलो पछुआर दियो, इकट्ठा पिसाई क धै देने, इधर पानी वानी बरसे त न पिसाई न मिले न तो हलोरिन पछुआरे ओकरिन पई है। अरे बहिनी, त हमरे खियाँ चली अउतू, पिसना लइ लेतू आपन। जब पिसउतू सउतू तब दइ देतू, हाँ, नाहीं त का हम कहूँ जात रहन कि तुम कहूँ चली जातू। अउतू बहिनी दइ देइत आपन पिसना, बनाए डरतू रोटी आपन, दइ देइ थोरा वही मा चार ठो रोटी हमहू क बनाए के दइ देतू। अब का बताई बहिनी। हे बड़कई जिज्जी, कहत रहिन ना कि 30-40 किलो ले हमका गोहूँ पछुआरे का है, त न होते किंचा जल्दी से तुमहू पछुरवाई देतू, माँग लाई जौन हमार मझिलकई जिज्जी खियाँ सुपवा जौन है, त पछुरवाई देतू त ठीक रहत जौन है, बड़कई जिज्जी किंचा हाली होई जात हमरो। देखत ह बहिनी, हम अपने घरे खाना त बनाइत खाइत नहीं हवे, आयन ह कि सोचेन ह हिंया अब कुछ खाए वाए पाए जाबे, अपन उ होइ जाई, त बतौती है गोहूँ पछुरवाइ डारो। हम हियाँ गोहूँ पछुआरे आयन है? अपने घरे त हम एक टहल कइन नहीं पाइत है, इनके घरे चलब गोहूँ पछुरवउबे। अरे मोरी मइया हो, हम त एक चीज भुलाइन गएन। अरे बहिनी, तुम्हरे बड़े जने कहिन रहा कि उनके कपड़ा भिगोवा रहा, कहिन के छांट के फैलाइ दिहो, कहूँ नेउता है करे जाए के है। अरे दादा हो दादा, अरे बहिनी, हम भुलाइ गएन। छोटका, जा तुम पछुआर लिया बहिनी, अगर कपड़ा हमका न छांटे क होत त हम पछुरवाइ जरूर देइत। हाँ, नाहीं त जाई छांट धोइ दी जाए बहिनी, नहीं जनते है अपने बड़े जने का, फिर गरियावे बोले लगिहैं त फिर को कहा न मनिहैं वइ। हाँ, नाहीं त बहिनी। हाँ, मोटका ना, सेंती में तुमका खवाई दे को रोजै रोज। हाँ, नाहीं त हम जानत रहन तुम यही जुनिया अइहौ, खाना खाए के जुनी, लेकिन आज हम अपने घरे सबका पहिलेन खवाई दिहन, अब मांज धोइ के धई दिहन। ए, नाहीं त का पिसान हमरे घरे नहीं, रोटी नहीं बनावा है मोटका, जौन तुम्हरे खे सन पिसान मांगे जाइत। ए, बहुत तुम होशियारी है अपने आप का, कपड़ा धोवे क है इनका। अब देखेव बहिनी होरी, मझिलकई जिज्जी खिया पहुँची रही है, इन्हें कपड़ा धोवे क है। मोटका ना, का खवौबे मोटका तुमका। बतौती है, 30-40 किलो गोहूँ पछुआरे क है, पछुरवाई दियो। नानी कहूँ का, खाबवा नहीं दिए खा न दियो, लेकिन हम गोहूँ को थरम कौनो तहन नौकरानी लाग हन, जौन गोहूँ पछुरवाई देई। हैं, नहीं त अतना टहल जौ हम अपने खिया कइ लेई, त हमरे जने जन हमका हाथे पे लिहे रहैं अपने। हैं, नहीं त बतावत हैं कि जौन हवे गोहूँ पछुरवाई दियो। जाइत है मझिली खिया, ओकरे खिया अबहिं न खाए पिए होइहैं। जाइत वही खिया खाए लेबे जाइ के, अपन खात होई त पुछबे करी। नहीं मोटका ना, हमका गोहूँ वोहूँ कुछ नहीं पछुआरे क है मोटका। हम पहिलेन बीन पछुआर के सीधा पिसान बनाए के अपन धई दिहन हवे। तुम्हरे निहाइत नहीं है मोटका कि यहर वहर छुछुआए, हम छुछुआई, हमार लड़के छुछुआए। हाँ, नाहीं त खाए पे हरदम में गिरी रहत ही मोटकी। आज बहिनी खाना नहीं बनायन है, ऑर्डर करे हन पिज्जा, देखो कतनी देर मा आवत है, हमरे भूखो के लाग हवे। हाँ, नाहीं त। मझिली, ए मझिली, मझिली। अरे दादा हो दादा, ई कहाँ आवत हैं? हमका लागत आज छोटका खिया कुछ न पाई होइहैं खाए पिए का, त हियाँ दौरी आवत हैं। हाँ, नाहीं त रोजे रोज इनका को खवाए पियाए पाए दादा, अलगे होइ गएन, तब्बो नहीं सुकून शांति से हम पंचे रह पाइत है मोटका के मारे। हैं, नाहीं त अब बड़े जने इनका नहीं समझाए रुआ के पौती कि कोई के दुआरी हरदम में नहीं जाए के चाही। अब बताओ ले हाल, पिज्जा मंगाएन बहिनी एक ठू, अब इनका दइ द्याबै कि अपना खाबे? हे भगवान, ऑर्डर ना आवत हमार अबहिं, संझा ले आवत त ठीक रहा। ला बहाना बनाइ दी कि हमार तबीयत नहीं ठीक है, हाँ नाहीं त। यहू हमका लागत है बहिनी आज खाए पी के सोवत हैं का? दादा हो दादा, आज कुछ न मिली खाए का। वैसे हमका लागत भूखेन पेट हमका दिन भर रहे के परे। मझिली, ए मझिली, मझिली। का बाय बड़कई जिज्जी, का गोहरावत हो? अरे मोरी मइया हो। का भा रे मझिली? तोहे का होइ गवा? तबीयत नहीं ठीक है का बहिनी? अरे नाहीं बड़कई जिज्जी, का जानी काहे पूरी देहिया यस पिरात है, यस पिरात है कि का बताई, मना कहत ऐसे परी रही, कुछ करी वरी न हमार बड़कई जिज्जी। बहुत शरीरिया पिरात है, का कही कुछ समझेन मा नहीं आवत है। अब बहिनी का करी, हमका लागत है आज खनवा यहूँ न मिली का तो, एका तबीयते नहीं ठीक है। अब पूछबो न करी बहिनी, खाए पी लिहिस का यह आज। अब का करी, कुछ समझेन मा नहीं आवत। ला एक दाई कही कि होवे खनवा कुछ दै दिए हमका बनाए होवे तो। तो दवाई नहीं मंगायो का मझिली? कुछ खाए पिए होवे तो दवाई हमहीं दर्द वर्द के जाई तोरे बड़े जने से कहि देई, लाइ दिए। बनाए हो खाना वाना, खाए हुआ है कि नहीं खायो? बनावा ना होय तो जाए हमहीं परस लेई जाए, थोड़े हमहू खाई ली जौन हवे। आ ना खाए हो तो तुमहू परस के लाइ के दै दी, खाई लियो जौन है। बनाए हो खनवा? कहाँ बड़कई जिज्जी, खाना वाना कहाँ बनावा है? अतना तबियत खराब है, मने नहीं खात है। कौनी मेर सबेरे उठ के नहाए लिहन है, एक कुल्ला चाय बनाए के पी लिहन है, तब से वैसे परी हन। दवाई खावा है बड़कई जिज्जी, लेकिन कौनो आराम नाई है बड़कई जिज्जी। का करी, एतना शरीरिया पिरात है कि कुछ कहे के नाहीं। चाहे देख लिया जाए बड़कई जिज्जी, वैसे घर मा कुल परा है, कुछ आज नाहीं कइ पावा है, यह जाने रहो। अरे बहिनी, अब का करी, खनवइ न बनाए है, तबीयत येकर नहीं ठीक है। छोटके खिया आज खाए पी लिहिन, यहो खिया आज नहीं मिला, जाइत है अब घरे। ठीक है मझिली, तू आराम कर बहिनी, हम जाइत है घर का, जाइत है अब। जा मोटका जा। हाँ, नाहीं तो बताओ ले हाल, खाबवा बतौती है बनाए हुआ तो जाई ले आई, तुमका दे दी, हमहू खाई लेई। हाँ मोटका, खवौबे रोजे रोज, हाँ नाहीं तो। चला बहिनी चली गई, नहीं पिज्जा जो इनके सामने आइ जात बहिनी, तो यहीं बैठ जाती ना ढेठनिया से, जब तक लै खाए न लेती तब तक जाती ना। छोटकी, हे छोटकी, मोटकी आ रही हियाँ? हाँ, बड़े जने, आई तो रही बड़कई जिज्जी, लेकिन तुरंते चली गई। कहेन, जाइत है बड़कऊ के तुम्हारे नेवता करे जाए क है, औ कपड़ा भिगोए हैं, जाए छाँट दी जाए तो बोलिहैं अब्बे हमका। कहाँ मोटकी घरे गए है? कौन कपड़ा छाँटे क, हमका कौन नेवता करे जाए क है? हैं, नहीं तो कतना ई झूठ बोलत है। खाना बनावे के कहेन, तौन खनवा नहीं बनाइस, यहर चली आई कहे, जे गाँव गरिया घूमे। हम जाने तुम्हरे पंचन खिया गई होइहैं। अब हियाँ हमका लागत कुछ न पाई होइहैं खाए का, तो निकर लिहिन होइहैं अपन कहूँ और केहू खिया। घरे तो नहीं गई हमें। हाँ, तो बड़े जने, मझिलकई जिज्जी खिया गई होइहैं अपन। अब हमरे खिया त जल्दी खाई पिया होइ गए रहा, तो जौन हवे रहबे नहीं भा रहा खाना पानी, कौनो चीजे बचबे नहीं भा रहा, तो का देइत बड़कई जिज्जी खाए पिए का। का बताई, ई मेहरारू से यस कचाइ गयन, यस कचाइ गयन है कि कुछ कहे के नहीं। हाँ, नाहीं तो बहुत जो हमार कार्य कई दिहिस ई मेहरारू। अलईपन इका एतना हद से ज्यादा होइ चुका है कि कुछ कहने भाई, घर द्वार कुल हम साफ करेन है, कुल यहर वहर छिछवा लेदर मचाए रही एकदम से, वहीं परी सोवत है। आयन गोहरायन है, तो उठ के यहर चली आई तुम्हरे पंचन के वरिया। अब हियाँ नहीं कुछ पाइस खाए का, तब मझिलकई के ओरिया गए होई आपन, हुवाँ कुछ पाइ जाई खाए पिए का। कहीं का नाता तो बड़े जने फायदा उठावत हैं बड़कई जिज्जी। अब ना बनाए के दिया, ना खाए पिए के पावे कुछ। अब खटियो जन हवे, द्वारा मुहारा ना बहारा टारा, अब तो देखो, करबे करे तो तुम कुछ बोलतो है या नहीं है। हाँ, नहीं तो बोले समझावे के चाहिए ना। अब आने खे जाए जाए कतने दिन को खवाई दी, एक दुइ दिन के हुवे तो चलो खवाई दिहिस, मने तर तबियत खराब है तो बने खवाई दिहिस। अब अलगी अलगा होइ गया है जब तो काहे का को बने खवाई रोजे रोज? का करी बच्चा, कुछ समझेन में नहीं आवत हमरे, ई मोटकी से एतना ज्यादा हम परेशान होइ गयन है। बताओ, 10 ठो रोटी रखा रहा बासी, अपना खाइ लिहिस, फिर भुखाई गए। हमसे कहत जा चौराहा से खाए पियाओ जाए, तो हम कहेन देखी कहाँ गई हैं मोटका, पहिले देखी तौले ई कहाँ गई हैं। हाँ नहीं तो, मारे हैं नाक कटाए के धई दिहे है पूरे गाँव मा, यह जाने रहो। अतना अतना सा सामान लाए के हम धई दीत है, तब्बो ई नहीं बनइ खाए पावत है। जाई देखी जाए, मझिला खियाँ जाई देखी जाए, जौन है का करती हैं, खाती वाती हैं कि वैसे बैठी हैं। बड़े जने बेचारे परेशान होई गए हैं बड़की जिज्जी से। हैं, नहीं तो बहिनी हम पंचे करत करत परेशान होई जात रहेन, अलगी अलगा कई लिहन कि आपन अकेले परिहैं तब बनइहैं खइहैं, तब्बो नहीं बनावत खाती हैं बहिनी। ये जो पिंड गहन कई दिहे हैं एकदम से हमरे पंचन के, रोज रोज आई के। अब न दियाब खाए के एक्को दिन, जो न दियाब तो परका को थोड़ा पाए रही हैं, रोज रोज तब बनइहैं। मझली, हे मझली। का है बड़े जने? का बात है? तुम्हारी बड़कई जिज्जी आए रही हैं? हाँ, बड़े जने आए तो रही हैं, लेकिन लौटि गईं तुरंते, जौन है खाना कहती रही हैं, तो आज हम खाने नहीं बनाए रही है। हम कहन बड़कई जिज्जी, आज हम खाने नहीं बनावा, हमार तबियत नहीं ठीक रहा थोड़े, तो हम कहन खाना नहीं बनावा है आज हम, जौन है चाय वा पी के वैसे परी हवन, तो तुरंते लौटि गई रहे। और ना कुछ कहत रही है, घरे गई, कहाँ गई, कुछ बताइस नहीं रहे? नहीं बड़े जने, हमसे तो कुछ नहीं बताइन बड़कई जिज्जी, घरहीं गई होइहैं और कहाँ जइहैं। आ नहीं तो भाई चटकीला खियाँ गई होइहैं अपन, अब हियाँ हमरे खियाँ नहीं पाई, छोटका खियाँ नहीं पाई खाए का, तो चटकीलो खियाँ चली जाती हैं कब्बो कब्बो। ये तो मिसराइन काकी खियाँ चली जाती हैं। आपन उहाँ कुल देख लियो जाए के अगर घरे न होइहैं तो। का बताई, हम ई मेहरारू से एतना परेशान होइ गएन, एतना परेशान होइ गएन है। पूरे गाँव मा माँग माँग के खात है, बताओ। अपने अलइपन के नाता बनई खाए नहीं पावत है, यहे जाने रहो। बहुत ही परेशान कइ दिहिस। आज मिल जा मोटका, इनका देखो लबियादा से धइ के उहार दीत है। अब बहुत अति कइ दिहिन है मोटका, ये जाने रहा है। आज मिले मोटका जो कहू औरे खियाँ माँग के खाए का आई होइहैं, तो इनका आज तूरिन डारब। चलित है, देखित है अब्बै। एतना एतना सामान लाए के धई दियत हैं बड़े जने। बड़े जने कहेन, "हमसे पंचस के अलगे होई जाओ।" तो के जाने ये बनावे खाए लागे, आपन काम बूत करे लागे। अब बताओ, बेचारे एतना परेशान है, सबेरे से अबहीं कुछ बना चुना इनके खियाँ नहीं है। बड़े जने भूखा परेशान हैं। अब आज हमहूँ कुछ नहीं बनावा बहिनी, कि आए रहे पूछ लेइत, आपन खाए पी लेते। हाँ नहीं तो, पिज्जा मंगाए रहेन बहिनी, आए ऑर्डर दिहे रहेन, खाए लिहेन हम, रखे होइत तो वही दे दिहे होइत बेचारे का। खाए पी लिए होते। बड़कई जिज्जी के देखत अपना माँग के खाए लिया है। अब बड़े जने बेचारे वैसे सुखात चला जात है। अरे मोरी मैया, हमारे भूख के लाग है बहिनी। आज छोटकी मझली खियाँ कोउ खियाँ कुछ खाए के नहीं मिला। हाँ नहीं तो, मझली की तबियते नहीं ठीक रहा। वो बनौबे नहीं भी, छोटकी आज अपने पहिले ही खाए पी लिहिस। भाते बनाए रही, रोटी पिसाना रहबे नहीं भवा। का करी, मार चूहा कूदत है पेटे मा। का बताई, अब कुछ समझेन मा नहीं आवत। यहू का जानी कहाँ चला गए, चार ठो रोटी यही पोई लेते तो। मोटका, माँगी खाए आए मोटका, हैं? पूरे गाँव में बेइज्जती कराए के धरे है जौन तुम हमार, तुमका रह जा हम बताइत है मोटका। का कहे है? हम माँगे खाए कहाँ गए रहिन हवे? वैसे घूम टहर के चली आएन, का खाएन, के खियाँ कुछ माँगे खाए जाई थे हम? हाँ नहीं तो। तुमका आज हम दई दी थे मोटका, बस त आज तुम्हार जौन है अलइपन तुम्हार दूर होइ जाई, जानियो। अरे मोरी मैया, हाथे बहुते विद्वान है दादा हो दादा, लहिया सरक ली, हाँ नहीं तो। कहाँ चली मोटका, कहाँ चलियो? जाइत है आपन काम करे, तुमका जौन करे को तौन जा करो जाई के, हमरे पाछे काहे परा है तुम?